እግዚአብሔር ይሃበኒ ልሳነ ጥበብ ከመ አእምር ቃለ ዘእነብብ። መጽሐፋዊ ግስ ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 50 ከቁጥር 4። በኩረ ትንሣኤነ ወልድ በትንሣኤከ፣ በኩረ ትንሣኤነ ወልድ በትንሣኤከ ዘጉባኤነ ትንሣኤ። በኩረ ትንሣኤነ ወልድ በትንሣኤከ ዘጉባኤነ ትንሣኤ አስተሐየጽከነ ለነ ለውሉደ ቅድስት ጉባኤ። ቡሩከ ቡሩካን ማትያስ ዘይመጽእ በስመ ማትያስ ኄር፣ እስመ ግብረ ማትያስ ኀሠሠ ወአኮ ፍሉጠ ዘማትያስ ግብር። ቆስጠንጢኖስ ይምጻእ፣ ምጽአተ ቆስጠንጢኖስ ይኩን ለጉባኤነ ዘስመ ኒቅያ ተውህቦ። ምጽአተ ቆስጠንጢኖስ ይኩን ለጉባኤነ ዘስመ ኒቅያ ተውህቦ፣ ለእመ ሊቃውንት ሀሎነ በህየ እስመ ቆስጠንጢኖስ አልቦ። አብርሃም ነሥአ ሊቃውንተ አዕጹቀ ትርጓሜ በቀልት። አብርሃም ነሥአ ሊቃውንተ አዕጹቀ ትርጓሜ በቀልት አመ ተወልደ ይስሐቅ ጉባኤ ተድላ አብርሃም ክሱት። ማርያም ቤዛነ ከዊኖትኪ ኢተሐሰወ ለኩሉ። በል እስኪ። ማርያም ቤዛነ ከዊኖትኪ ኢተሐሰወ ለኩሉ። ፍና ቀትረ ፀሐይ ዘሲኦል እስፍንቱ እስመ ታሕቴኪ አጽለሉ፣ እስመ ታሕቴኪ ያጸልሉ። ማርያም ቤዛነ ከዊኖትኪ ኢተሐሰወ ለኩሉ። ፍና ቀትረ ፀሐይ ዘሲኦል እስፍንቱ እስመ ታሕቴኪ ያጸልሉ። ብርሃነ ቅንያት ማርቆስ ሶበ ሰረቀ ቅድሜነ፣ ምስጢራተ እለ ተሰወሩ ሊቃውንት ርኢነ። አምጣነ ፈጣሪ ማትያስ ፈጠረ ማርቆስሃ ብርሃነ። በል እስቲ። ማትያስ ምላኅ ሰይፈ ቄርሎስ ግሳጼ። ማትያስ ምላኅ ሰይፈ ቄርሎስ ግሳጼ ወኢትኅድግ ተበቅሎተከ ዐማፄ ዐማፄ። ማትያስ ምላኅ ሰይፈ ቄርሎስ ግሳጼ ወኢትኅድግ ተበቅሎተከ ዐማፄ ዐማፄ። እስመ ከመ አፍጼ ማትያስ ግርማዊ ወከመ ማትያስ አፍጼ። ለቤተ ክርስቲያን ብሊት አረፋቲሃ ሥርዓት ወሕግ ኢያንቀልቀላ። ለቤተ ክርስቲያን ብሊት አረፋቲሃ ሥርዓት ወሕግ ኢያንቀልቀላ። አምጣነ ሊቃውንት አዕማድ ትኩላን ውስተ ማእከላ። እንዘ መሠረታ ኦሪት ወእንዘ ጠፈራ ወንጌል ዘኃይለ ጰራቅሊጦስ አኅየላ። ጠቢባነ አድማስ ሊቃውንት ዘበሰዓ ማትያስ ጎሕ አእጋሪሆሙ ጌሳ። ጠቢባነ አድማስ ሊቃውንት ዘበሰዓ ማትያስ ጎሕ አእጋሪሆሙ ጌሳ ለዘደክመት ቤተ ክርስቲያን አልጸቁ በነፍሳ አመ ከመ ትሙት በጽሐት ወአመ ዘተሐውከ ወተጽዕቀ ከርሳ። በል። ኢትፍራህ ነሢኦታ ለቤተ ክርስቲያን እግዝእትነ አብርሃም ዮሴፍ ዘዘቦ መዋዕል፣ ለቤተ ክርስቲያን እግዝእትነ ማትያስ ዮሴፍ ዘዘቦ መዋዕሊከ ነዊኅ፣ ዘፀንሰቶ እምዘርአ አውጣኪ አኮኑ ንጹሕ። ኢትፍራህ ነሢኦታ ለቤተ ክርስቲያን እግዝእትነ ማትያስ ዮሴፍ ዘዘቦ መዋዕሊከ ነዊኅ፣ ዘፀንሰቶ እምዘርአ አውጣኪ አኮኑ ንጹሕ። ወበመንፈስ ቅዱስ ኮነ ፅንሰቱ ለቃለ ሃይማኖት መሲሕ ትንቢተ ሊቃውንት ከመ ይብጻሕ፣ እንዘ አምሳሊሁ ዘኤዶም ብእሲ መካህ ወአምሳላ ሐመሩ ለኖኅ። በል እስቲ። ጉባኤነ ሐዳስዩ ጉባኤ ሊቃውንት ትሰመይ ለጉባኤነ ድሎታ። ጉባኤነ ሐዳስዩ ጉባኤ ሊቃውንት ትሰመይ ለጉባኤነ ድሎታ። አምጣነ ሊቃውንት ውስተ ጉባኤ ይትነበቡ ወይተረጎሙ በብዙኅ ሐተታ። ጉባኤነ ሐዳስዩ። ጉባኤ ሊቃውንት ትሰመይ ለጉባኤነ ድሉታ፣ አምጣነ ሊቃውንት ውስተ ጉባኤ ይትነበቡ ወይተረጐሙ በብዙኅ ሐተታ፣ ወእለ ዝጉባነ ኮኑ ምስጢራቲሆሙ ይትከሠታ ውስተ ጉባኤነ ለነ ካልእተ ኤፍራታ። እመ ዘመንነ ኀሠሠ ዘመነ መቅዶንዮስ ማውታ ውስተ ጉባኤነ ለነ ዘመነ ሐተታ። እስከ ማእዜኑ ይትፌጸም ዘመነ መከራ ወእስከ ማእዜኑ ይመጽእ ዘመነ ፍሥሐ ወአንፈርዕጾ። እስከ ማእዜኑ ይትፌጸም ዘመነ መከራ ወእስከ ማእዜኑ ይመጽእ ዘመነ ፍሥሐ ወአንፈርዕጾ። ቤተ ክርስቲያን እሞሙ ለሐዋርያት አብያጽ አምጣነ ትትገፋዕ ኀበ ኵሉ ወትትሜነይ ሞተ እለ ሞታ ባቢሎን ወግብጽ። ወላዕለ ሊቃውንት ሕፃናቲሃ ለለ ዕለቱ ይትፌጸም ግፍዐ ሥጋ ኤርምያስ ወአሞጽ። አብርሃምሂ ለእመ አኮ ተስፋ አብርሃም ቅቡጽ ዘመነ ፍሥሐ ደኃራዊተ በዐይነ ሕሊና ያስተሓይጽ እስኪ። አብርሃምሂ ለእመ አኮ ተስፋ አብርሃም ቅቡጽ ዘመነ ፍሥሐ ደኃራዊተ በዐይነ ሕሊና ያስተሓይጽ። በዐይነ ሕሊና ያስተሓይጽ በዐይነ ሕሊና በዐይነ ሕሊና ያስተሓይጽ። እስመ ብሂለ ወልድ፣ እስመ ቃለ እግዚእ ብሂል ቅድመ ገጸ ጴጥሮስ ገጽ ኢይኄይልዋ ለእንታክቲ እለ ሲኦል አናቅጽ። እግዚአ ቃለ ጽድቅ ማትያስ ዘይጸውረከ ዘባነ ጳጳሳት ኪሩቤል መላእክተ አብርሃም ወይስሐቅ። እግዚአ ቃለ ጽድቅ ማትያስ ዘይጸውረከ ዘባነ ጳጳሳት ኪሩቤል መላእክተ አብርሃም ወይስሐቅ፣ መቅሠፍተ ጥብጣቤከ ግበር ዲበ መድልዋን አዕጹቅ። እግዚአ ቃለ ጽድቅ ማትያስ ዘይጸውረከ ዘባነ ጳጳሳት ኪሩቤል መላእክተ አብርሃም ወይስሐቅ፣ መቅሠፍተ ጥብጣቤከ ግበር ዲበ መድልዋን አዕጹቅ፣ ቤተ መቅደስከ እስመ ገብሩ ወረሰዩ ቤተ ምሥያጦሙ ለብሩር ወወርቅ። ወያጸድቅዎ ለኃጥእ ዘዘኢያእምሮ ጌጋየ ዘይኴንንዎ ለጻድቅ። ተነጽሐ ወተገድፈ ውስተ በርባሮስ ማዕምቅ ዘተንሥአ በላዕሌከ አስመንድዮስ መናፍቅ። ይትነጻሕ ወይትገደፍ ውስተ በርባሮስ ማዕምቅ ዘተንሥአ በላዕሌከ አስመንድዮስ መናፍቅ። ዘተንሥአ በላዕሌከ አስመንድዮስ መናፍቅ። ወከመ ቃለ ጽድቅ ብከ ቃለ፣ ወዲበ ሊቃውንት ነው። ወዲበ ሊቃውንት ሕዝብከ ዘቤተ ክርስቲያን ደቂቅ፣ ወዲበ ሊቃውንት ሕዝብከ ዘቴዎፍሎስ ደቂቅ፣ ኢታርኅቅ ምሕረተከ ወተሣህሎተከ ኢታርኅቅ። ኢትዮጵያ ኢረስዐት ወኢዘንግዐት፣ ኢትዮጵያ ኢረስዐት ወኢዘንግዐት ባህለ ቀዳማዊት ኤፌሶን ወካልኣዊት ቍስጥንጥንያ። ኢትዮጵያ ኢረስዐት ወኢዘንግዐት ባህለ ቀዳማዊት ኤፌሶን ወካልኣዊት ቍስጥንጥንያ፣ እስመ በትንሣኤ ጸውዐት ለዝክረ ኒቅያ፣ ኒቅያ ለቤተ ክርስቲያን ሊቃውንቲሃ ወወንጌለ ሀርጌ ደማስቆ አመ ገዝአት ነያ። የቅዱስ ጳውሎስ ነው። ቤተ ክርስቲያን ኢረስዐት ወኢዘንግዐት ባህለ ቀዳማዊት ኤፌሶን ወካልኣዊት ቍስጥንጥንያ፣ እስመ በትንሣኤ ጸውዐት ለዝክረ ኒቅያ፣ ኒቅያ ለቤተ ክርስቲያን ሊቃውንቲሃ፣ ሊቃውንተ ሰላም ወተፋቅሮ፣ ወወንጌለ ሀርጌ ደማስቆ አመ ገዝአት ነያ። ኢትዮጵያ፣ ኢትዮጵያ እም ኢትጸመም ሰሚዐ ምዕዳነ ቃለ ባኮስ ሐዋርያ ወበወይነ ቄርሎስ ተዋሕዶ፣ ወበወይነ ቄርሎስ ተዋሕዶ ዘዐጸረቶ ረውያ ለሊቃውንተ ክብር ጐራዒቶሙ በፀሐየ ኬልቄዶን እለ ውዕያ። ለሊቃውንተ ክብር ጐራዒቶሙ በፀሐየ ኬልቄዶን እለ ውዕያ። መወልዳተ ፌጎር አብድ ወአድራማኦስ ጕሕልያ፣ እኅተ ሰማርያ ኤዶምያስ ወእኅተ ኤዶምያስ ሰማርያ። አንድ መወድስ በነገረ ሥጋዌ። ብሂለ መለኮት ለብሰ ለአድኅኖ ኵሉ፣ ብሂለ መለኮት ለብሰ ለአድኅኖ ኵሉ ሥጋ መቤዛዊት ድንግል ወብሂለ ተሰብአ መለኮት። ብሂለ መለኮት ለብሰ ለአድኅኖ ኵሉ ሥጋ መቤዛዊት ድንግል ወብሂለ ተሰብአ መለኮት በአርአያ አዳም አዳም ሐፃውንተ ቄርሎስ ብርት ምስለ ብሂለ ሞተ ወተቀብረ ወተንሥአ እመቃብሪሁ በሣልስት ዕለት ዕፀ ሐቅለ አበው ሐዋርያት መስተዋድዳነ ገብሩ አግብርተ ጰራቅሊጦስ ሊቃውንት አመ ዕለተ ቦአ ዘይበውእ ከርመተ ወርኀ ተጋብኦ ክረምት ዘይደምፅ እምኔሁ ነጐድጓደ ጳውሎስ ሃይማኖት። ዘይደምፅ እምኔሁ ነጐድጓደ ጳውሎስ ሃይማኖት ወደመና ብሂል ቤዛነ ወላዲተ አምላክ ቅድስት፣ እስመ አማኑኤል መቤዛዊ ወልደ ማርያም መቤዛዊት።